Carnicería. Tu'uxi'? Carnicería. Máak, máak. Tu'ux yane'. K'a'abéet a áantal le bix u k'aaba'e', le bix forma ku ko'onol le bak'o'. Ku ko'onol, ku láaj tsolbil ti' ba'ax ku ko'onol. Yaan longaniza. Yéetel le buts'bil bak'o'. Le buts'bil bak'o'. Ku ko'onol xan kaaxi'. Kaaxi'. Kaax, chicharra. Chicharra. Bix u beetik le chicharra? Pues tsajbil. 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 Manteca tu caldero. Ba'ax ka beetik yéetel le bix u k'aaba'e', k'a'abéet a, bix ku beetik? Pues kik ts'áak te' k'áak'o', kik juuytik yo'osal mu taak'al. Beyo'. Leti'e' ku konko' kaax kich túun. Le longaniza buts'bil xan kik meetik. Buts'bil, chéen buts'bil. Buts'bil. Ma' tsajbil. Mix jump'íit tsajbil. Bixi'? Este, ba'ax ka, ba'ax ka but'ik? Ti' longaniza? Ti' le longaniza. Ma', chéen puro buts'bil. Buts'bil. Tuláakal ba'ax ka jóok'ik ich le longaniza. U ingrediente, ¿sí? Beyo'. Pues sak xak'. Sak xak'. Sak xak'. Chak xak'. Ba'axi' le chak xak'? Chak xak'. Ba'ax u k'áat ya'al? K'uxub. Bixi'? K'uxub. K'uxub, beyo'. K'uxub. Chak xak', k'uxub. K'uxub. Beyo' yéetel, pues, u ácidoe'. Ácido. Ácido acético. Ma' naranja? Ma'. Ácido muriático? Ácido acético. No muriático. No muriático. Muriático ti'al baño. Pues chéen lelo'. Bixi'? Pues chéen lelo', chéen lelo'. Chéen lelo'. Yéetel bix u ko'onole', bix ku konik le bak'o'? Bak'. Bak'. Bix ku konko'? Pues tsajbil, wa buts'bil. Pues tuláakal. Yéetel che'eche', che'eche'. Beyo', yéetel che'eche' bak'. Che'eche' bak'. Bix ku ya'alik? Che'eche' bak'. Che'eche' bak'. Ba'ax a k'áat? Bey xan u maay le k'éeno'obo' kik buts'tik. Ku buts'tik le k'éek'en. U maay. U maay, sus patas. Beyo'. Pezuñas. Kik buts'tik. Pezuñas. Kik buts'tik xan kik konej. Tuja'. Buts'tik. Uts. Ma'alob. Ki' ta chi'? Beyo'. Ki'ki' ba'al. Buts'ta'an le maayo'obo', le u yook le k'éeno'. Ka machke' ka ts'iik ich bu'ul le k'éeno', ta chajo'och u le ka but'ik le maayo', pero uts kiketo'. Bueno. Ka lu p'éel chilmole. Yéetel chilmole ku meetik. Sí, ma'alob. Ba'axuke'. Pero ma' chéen beya' ka jaantike' le maayo'? Ma'. U rebozadoe'. U rebozadoe'. De rebozado. Bixi'? Ka chakik le maayo', ts'o'okole' ka bo'obonik te' harinae', ka batirke' je'o', ka julik ich le je'o', ts'o'okole' túun lo que hace, ka julch'inki'. Pezuñas rebozadas. Ma' empañadas. U páajtal empanizado xan. U páajtal? U páajtal yéetel pan molido. Leti' juch'bil waaj. Lela' ma', chéen je' yéetel harina. Ts'o'okole' ka ts'áak u cebolla yóok'ole' ta jaantik. Ki' beya'. Pero hombre. Yéetel waaj. Yéetel pak'achbil waaj. Iye. Pues k'a'abéet a tsikbaltik ten ba'ax ka beetik ich maaya t'aan. Te'elo'. Táan pak'ach waaj. Jaaj, pak'ach tia'al in janal. Bix ku beetik? Bix ku beetik le pak'ach waaj? Je'ela'. Alto. Este, kin ts'áak in k'u'ume', ts'o'okole' kin p'o'ik in k'u'ume', kin bin juuch'. Kin taal tin juuch'e' nika'aj pak'ach. Ts'o'okole' kin kutal janal. Pero chéen ba'ale' tsol ten. Ba'axi' le, ba'ax ka beetik beorae', u k'aaba' pak'ach waaj? Pak'ach waaj, tin pak'ach. Táan pak'ach. Tuláakal ba'ax ka beetik yéetel a k'ab. Tuláakal. O sea, O sea, no es girarlo así, es. Entonces bix a formarke waajo'? Kin beetik u chan bolile', kin pak'achtik, kin sutik. Beya'. Je'ela' le. Ba'ax ka beetik beora? Kin beetik u chan bolitae'. Beora nika'aj in ts'áa te' nailono'. Ku jo'ol in xit'ik yéetel in k'ab beya'. Ba'axi' ka beetik? Tin xit'ik yéetel in k'ab. Ta xit'ik. Je'elo'. Entonces kin lalajtik beya', kin ts'áak. Ba'axi' beya', ka pa, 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 ba'axi'? Tin titik, este, le juuch'o'. Ka titik? Ka ti' beya' le. Titik. Je'elo'. Le waajo', kin ts'áak u orilla waaj beya'. Beya'. U jool, u jáal. U chi', jaaj, u jáal le waajo', je'ela' le. U jáal le waajo'. Entonces kin beetik ti' beya'. Ba'axi' lela', ba'axi' le? Ese es le titik? Ti'. Lo está formando. Lo está formando. Ese es le pak'ach. Este pak'acho'. Ba'ax ka beetik te'elo'? Wa bey ka pulko'? Kin ts'áaik tajal te' k'áak'o'. Ka ts'áaik ti' le k'áak'o'. Tun tajal te' táan xamcho'. Bixi'? Tun tajal te' táan xamcho'. Tun tajal. Tun tajal. Se están cociendo. Se está cociendo en el comal. Tun tajal te' táan xamcho'. Ma' ka pul le waajo' ti' le xamach. Te' xamcho' tun tajal. Xamach. Xamach es comal, ma', ¿sí? Es comal. Chéen ba'ale' kin wa'alik teech, este, bey ka ts'áa ti' le waajo', ti' le xamach. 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 Ma' ka pulik. Beya'. Ka pulik? Ka ch'íintik? Bey in ts'áaik tajala'. Ka ts'áaik te'. Kin ts'áaik tajal beya'. Beya'. Este que tu ka'atéen. Beya' ka beetik. Para ka in tak'e' ka a wil bixi'. Bix u pak'ach. Bixi'? Pero je'ela' le, je'el kin tak' beoora', kin lakik beya'. Solo kin ts'áaik te'ela'. Ka ts'áaik ti'. Kin ts'áaik te' tajalo'. Ma' ka pulik. Beya'. Ma' ka ch'íintik. Kin tak'ik beya'. Ka tak'ik beya'. Ba'ax ku bo'one'. Chéen ba'ale' bey, ba'ax ka beetik bey? Tin xit'ik beya'. Ta xit'ik. Tin xit'ik sakan beya', je'ela' le. Tuláakal le orilla je'ela'. Yaan in lalajtik beya', ka taal ts'áak je'ela' le. Ts'o'okole' kin beetik ti' beya', u jáal u chi'. U jáal u chi'. Ts'o'okole' kin ka'a lalajtik beya'. Nika'aj túun in ts'áaj te' xamcho' tajal. Je'ela' le. Je'ela' le. Ka ts'áaik ti'. Wa ka pulik ma' ma'alobi'. Ma' pulbile' ma'. Chan jayts'áabil beya'. Wa ka ch'íintik xan ma' ma'alobi'. Ma' ma'alobi'. Chéen ka beetik a ts'áaik ti'. Chéen chan jayts'áabil beya'. Jayts'áabil. Jayts'áabil. Jayts'áabil beya'. El jayts'áabil es como extenderlo. Estoy extendiendo en el comal para que se cueza. No es poner. No, no. No, no. No, porque poner es poner, es poner así. Pero eso es extenderlo. Ya sacó su hielo para que vea su hijo, ¿cómo se lo llevo? No, no lo sacaron. Jayts'áaik. Jayts'áaik. Jayts'áaik ti'. Yéetel bey ka beetik. Pa, pa, pa. Ba'axi' lela'? Ese, lela', ba'axi'? Tin lalajtik beya', yo'olal u parejotal u orillao'. Ta láaylik ti'? Kin lalajtik beya'. Lalak. Tin lalajtik. Ta lalajtik. Tuláakal u orilla beya', ku ka'a láaj parejotal, ku jaytal. Lalajtik uti'al u jaytal. Bixi'? Lalajtik es, le palmeas así, lalajtik. Para que quede plano, uti'al u jaytal. Para que quede delgado. Bix u k'aaba' delgado ich maayat'aan? Jaay. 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 Jaytak. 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 Sencillo, jaytak. Y quieres así, haces así tus gorditas, agarras la mano. O más bien es extendido. Ajá. Jaytak es extendido. Le beya' mejen piim. Le beya' mejen piim. Y una vez nojoch piim. Je'ela', lela' piim. No, piime'. Piim es grueso, gordo. Beyo'. Este es gordo, je'ela', lalajtik beya', ku parejotale'. Pero kin ts'áak u orilla beya'. U núupul. Ajá, je'ela' le. Le ken in ka'a lalajte' ku chan parejotal je'elo' le. Lela' ku ya'ala'al ti' beya' piim. Piim. Gordita. Gordita. Ajá. Gruesa. Ma' poloki'? Polok xan, piim, polok. Gorda. Ajá. Ba'ax ka beetik te'elo'? Tin tajsik, je'ela' le. Ta tajsik. Tin sutla'antik, ts'u tajal. Ta sutik. Tin sutik. Tan sutik. Bey jump'éel gordita, wile, je'elo' le. Ilej. Beoora tun cha'ik. Pues ya te tu tajale' tin sutik beya', yo'olal u tajal parejo. Ora lela' ma', lela' jaay waajo', lela' le. Pero tuláakal le orilla je'ela' yaan in lalajtik beya' le. Bey. Bix u k'aaba' bey ka beetik suavecito, chéen yéetel le dedos? Tin beetik parejo, kin xit'ik, ilej. Wa ma'e', k'on k'on piim. Bixi'? K'on k'on piim. K'on k'on piim. Ajá, por un lado está grueso, por un lado no, le tengo que extender parejo así. K'on k'on piim. K'on k'on piim. En cambio beya' ku parejo jaytal. Está cociendo, ¿no? Está cociendo. Bix u k'aaba' maayat'aan? Tun tajal. Tun tajal. Tun tajal. Tajal. Beet longaniza te' a jaantej, ta longaniza bik. No, está bien. ¿Dónde? Ay, no. O en la estufa lo hacen. Sí, la estufa lo hacen. Aunque también tiene sabor a la leña, pero mejor. Pues está esto. Otro te. Pero me caigo yo. Ah, pues pauta, tú, bebo. Ya está, ya está. Escuchando música, pues. Lela', este, che'eche' waaj. Che'eche' sakan. Che'eche' waaj. Ah, sakan. Sakan. Ah, sakan. Máaxil sakan. Sakan, masa. Ah, che'eche', che'eche' le sakan. Che'eche' sakan. Le beya' ts'u tajal. Lela' waaj. Ah, waaj. Lela', ¿bix u k'aaba'? Sakan. Chéen le beya'. Waaj che'eche'. Ah, waaj che'eche', ma' tak'ani'. Ma', ma', ma' waaji'. Chéen sakan. Chéen sakan. ¿Bix a wilik? Uts. K'a'abéet a bisik tu Yucateca pak'ach te'elo'. Beyo'. Ma'alob, ma'alob, ma'alob. A ts'ool tene'. Tuláakal ba'ax ta e'esik ten, lela' u pak'ach waaj. Ma' chéen jun p'íit, jump'éel, ma' chéen lela', ma' chéen ka beetik, bix u k'aaba', formartik. Ah, yaan in formartik lela'. Pero eso no es pak'ach waaj. Ah, no, eso no. Todo es. Todo. Cuando tú dices pak'ach waaj, ¿refiere a desde qué punto a qué punto? Desde el empezar a tortear hasta el final. Desde que se agarra para hacer la bola. Ándale. Hasta que se saca cuando ya está cocido. Hasta que se saca. Es pak'ach. Es pak'ach waaj. Tortear. Y con esta masa puedes hacer atole. Sa'. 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 Agarras tu agua, lo pones a hervir. Sí. Y luego está hirviendo, deslíes la masa, se lo echas. Ahorita se cuece tu atolito. Choko sakan. Pero che'eche' sakan. Che'eche' sakan, ken a ts'áa ichil choko ja'o' ku tajal. Beyo'. Lo puedes tomar dulce, lo puedes tomar salado, lo puedes tomar simple, como uno guste tomar su atole. Con pastel. Ch'ujuk, le pones azúcar, si no le pones sal, si no simple, como luego tomas tu atolito. Ki', ki', ki'. Ki' le sa'o'. Ko'oten a wuk' sáamal kin beet sa' ka wile'. ¿Ba'ax k'iin? Sáamal. Sáamal. ¿Ba'ax hora? Mi wojel ba'ax hora páajtal a taale'. Yaan u taal tin najile' ti'al meyaj. Le máako'obo'. Ah, le máako'obo' tu meyaj tin najil. Le walkila'. Ma', yaan ten in najil te'elo', te' paachilo'. Tu yaanal naj beya' ke ti' le. Este, ¿tu tséel doña Dora? Doña Dora, la doña Dora, su hija, la que trabaja en el palacio. Beyo'. Ah, doña Dora. Ah, Andrea, ¿su madre Andrea? No. No. Angélica. Ah, beyo', Angélica u k'aaba'. Pues ka taas, ne ba le piolito ka taas aquí, ¿ah? Sí, yo estoy de... ¿Ba'ax táan a beetik te'elo'? Pero tin p'e'epik longaniza. ¿Ba'axi'? Tin p'e'epik. Ta p'e'epik. Ajá. Ta p'e'epik longaniza. Ajá. P'e'epik es desmenuzar, deshebrar. P'e'epik. P'e'epik. Longaniza. Pero ma' che'eche'. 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 Está ahumado. Ma' taji'. Está ahumado. Chéen buts'ta'an. Buts'bil. Buts'ta'an bey yaniko'. Ah, sí, buts'ta'an. Buts'ta'an bey yaniko'. Buts'ta'an. Ahumado, es ahumado. Pero tiene buen sabor, está rico. Esto no es, pero ma' che'eche'. Ma' che'eche'. K'as tak'an. K'as tak'an. K'as tak'an. Ma' tak'ani'. Medio crudo. Medio crudo. Esa, ¿cómo se dice esto? Soasado. O sea, ¿sí? Soasado. Ajá, o sea, eso es español. Sí, español. O sea, se pone sobre la leña. Se pone sobre, no está cocido. Chéen buts'ta'an. Buts'ta'an. Ahí está. ¿Dónde estaba? Detrás de los chiles, detrás de los chiles dulces. ¿Ba'ax ken a beetik yéetelo'? K'óot, tsajbil yéetel je'. Tsajbil yéetel je'. Ki'. Cuando no hay chile habanero, asamos chile habanero así. Hay un montón de chile verde, tráelo para tamular, bebo. Ya no hay. Táan p'e'epik. Ajá. Desmenuzar. Desmenuzar. Ma' tu páajtal in a'al le t'aana'. Ku k'a'alal a waak'. U k'a'alal a waak'. U k'a'alal a waak'. ¿Ba'axi', u k'a'alal? Se te traba las palabras. Ah, sí, u k'a'alal. Pero si eres abusado escribiendo en maya, ¿qué tal? Yo no. Ese yo estuve bien, con los puntos, coma y todo eso. Pues wa a k'áate' kin e'estikech. Wa a k'áate'. ¿Bix a wilik a ts'íibtik inglés, ma'alob wa ma'alobi'? K'as ma'alob. Kin k'as na'atiki'. Ya'ab u bin ti' in kanik xan ingléso'. Jela'an, jela'an u ts'íib. Jela'an u ts'íib. Jela'an u ts'íib inglése'. Ti' le. ¿Teen? Ma', kin wa'alik ti' le ingléso'. Bey ku a'altik, jela'an ti' bey ku ts'íibtik. Ajá, bey u ts'íibta'al, ajá. Ah, ma' bey u ya'alalo' bey u ts'íibto', diferente ts'íibta'ale'. Pero kin k'as ts'íib inglés, bix a wilik, ma'alob. Yaan ti' jump'éel ba'al ka beetik. Este, ma' tu páajtal in a'al tech ich maayat'aan. En español también, ¿no? En español.